ها؟ همون که معدی راستی کنه، همون. اصلاً تو بیا. خب، تو بیا، دای، که راستی شده. دو سیمان داریم؟ آی، سیمان داریم اصلاً. هرچی خوش. قیله بیارم، بتا قیله بیارم. گاز واس کن. گاز کرو. گاز واس کن. ای گاز اینگاه درون کنی، نه؟ نه، گاز کن. قیله بیارم. بیارم. گاز واس کن. این داری؟ بنده. نه. نه، دمش نیخواه. بیا، بیا هنا. برو. همین ده. داینه پولی. بله. بوی چند بود؟ همین چیزی که باید نواز کده. هستا. دویا بلوچی دیمی و بلوچی. آموزشی. نه، اون تیمی رو با. باید تیمی رو با. نه تیمی. همین دو، همین دو، همین دو، همین دو. نه چی؟ نه، همین بره او بالش. اگه خوبه؟ سلام میرو. سک. خوبه؟ می‌دونم. الگونه رو با بالا ایت. اصلاً نیست. بزن. دورشو بیرون، بیرون. نه، حتی نه. نه. بذار، فرق نمیونه ایش آویس. ها؟ اصلاً چی، بیا. بیا. مثلاً یه مثلاً. اصلاً برداشت کن. اصلاً بگی زمین. منی سرش؟ نه. بزن، نه. بسم‌الله. آبش کن تا پیست. اصلاً تو تمیزه؟ تو بعد رای خوش کری، خوش، خوش. بیا، بیا، تمام، تمام. خوش بود، تمام بادا. وای طرف، وای طرف. برو بالا. ها. اینو بوم دوم نسه. شنو بودی؟ دو اینا بجی دو. برو با، برو با تو. نه، دائماً سیمان اینی. نه، برو با. چی خوب گوشت رفت. آقا سیدم. خوبه. سیگار میشه. بیا. تا قشنگ داروش کی تا خوش کی. یه زامش بیا. همین مثل مو یه زامش، یه زامش. اما برا بالا. اون پارو نگاه. دارا اینه بوم. نه دارو. اگه پارو نه، اینه نه، یه پسر پای اونو بزن. پارو. تمام، تمام، تمام. بیا بالا، آقا بیا. خوش، خوش، خوش. ای تربیه خیلی آدم. تیش کن. ایزا کدوم شده دومن است. این میشی. ها؟ تیش کن. بیا بالا. جوال، قربونه دایی. الو. ها؟ تمام. تمام. چی کردی چیزری؟ من حالا اونمونم. یه کاریش کردی زن. اما بریم تیش، یه خورده وسیله برداریم، ما کم‌کم با یه طاقت تکمیل کنیم. باش. امروز هم می‌آ؟ باش، قربونت. چی بس؟ رفیقم چی خواسته؟ آشنایی داشت که وسیلت اقساطی ده. خب. چی گیزه؟ ایسی گو آرو نه، تا صبح با. نه، صبح سش. برام بالا هنه خوش کنه مثلاً. همون کنه خوش کنه. بیا بالا. دوش برم، دوش برم. خوشکه، خوشکه. نه، نه، اینه، اینه، اینه جرما خوش، خوش. این الان سکو خوشکه. جرما خوش، خوش، خوش. هر اضافه به، برز بیا، برز برای رو. حالا کارش، کارش کن. بگو اضافه رو کن، کن، کن. قشنگ شد. بعد دوش اینی دست کشین. درونه، درونه. درونه. درونه، درون. Çöpe bir çevirmişsin. خوش کش، خوش کش، خوش کش. نه، خوش، خوش. خوش نیست. یه دفعه الان خوش. خوش کش. این هم بود. دیگه خوش، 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 خوش. آرده، آرده. Isso dá, ui. Senta basa skinda. تو نسیمی، تو نسیمی، تو نسیمی. تو بود دا. Bujero, tu bujero. نریزه، نریزه دا. نریزه دا. بابا برو، برو. برو، برو. نگاه. مرسی. بیا. اصلاً کم، تو کم. بیا. کار. دو. خیلی استو دسکینی، امیر چای گو. تا کجا داری؟ سوی بالیم. تو بال. سیده، سیده. سوس تا خود برزم. اصلاً تو پا بزن. بزن، بزن. سوسه. اصلاً سوسه. توی پاش قیده. حواس، دست، دست. تو بیا. باید چه مکاد کن. چی تو؟ اینو دست خری. اینو دست خری. تو کارت دقیق کردی. تاییدش. حواست به دستت بو، دستت نسوزه. میگه وای نیفته. میتونیشون میگه اگر دو قیافه بده. وای زلو. وای زلو. اگر امیر با معلومه نرشت. به تا خون سه چیز سونس به ایچ نی. سی بچه هم سی بازی. اگر بعد ایجیبی. خیلی بیوزی را. بیوزی. یه بیشه در بیوزی. گرمایی بیا. اوه بدا. این برچ زیاده، انباری او داشت. اوه میگیش. بیا چک. تقی، ای خدا، اوخی. باش. بالا بیکمی راه سو بالا سر بگی. دو چنده بیچه؟ دو ارچه بیرون اصلا اون با بس ده پیسه های خاموش ببینید سه پیسه ها. بعد واضح ریزی چیه؟ دو. نه بیا. اینو بود که واضح ریزی. فهمیدن سر بعد خیلی خیلی. من سرمو بلوچ هستم. من سر بلوچ فایده. نه سر بلوچ همون چه تی اینه. بیا. بالا. بیا آقا باجی دو تا. یه قشنگ بگیرش، اینه. یه حالتی داره. آقا برو بالا، بکش که برو بالا. وسطش گرما، اصلا برو. بیا تا سر دو بیخ، اصلا این سفره رو بیا. بیا سر دو خودم پهن کن. همش بریز. حسابی. بریز که تا سرد بود، همشون میخوا بریزه. برو. با انمای جلو بیا، بیارش. حسن. همون، همش. کریزی هستن با این. حالا برو اون طرف. سامجرش بشنی. بس، میدونم خیلی کنی. نه، این چیزی نیست که فکر یا. نه پاشوش بیاد اگه کار نه. بشم، یه دقیقه بشم. اوکی، میدونم خیلی کنی، این نیست، این خراب میکنه که با این. Bakın, neresi? Abi. Nasıl baba? Yani de bu ona rezil. همون اینه، ببریم بالا. همون قطینه، دست اینه. قشنگ بگیر بالا. منو؟ تو نه، اینه. چه میاد؟ او چی که میاد؟ تو اشکاه میاد، یه گوشه میره، اویده میخوام؟ برو اون، اصلا بیا، چه خوابیه. Sen çevirin, ne var? نه، دست، حواست بو. بره، بره. نخوام بقول. حالا خود راه. بس. نه، قشنگ نیست. نه دیش، آقا به قرآن تکینی خوش بوده. قشنگ معلومه، خیلی، ما معلوم بویم. الادم بالا، هم بالا. اصلا هوا رو می‌ریزه. کلاً بریز، چه سر نور. اصلا نریزی پالو. خوبه. خدا بدیش. که همش باید بریزیم. باشه، باشه. حسنمون رو همون به من یا محمد رو بابا. خب. امیر با هم میگو پوشونه سن. بالاش همون، بالاش همون، بالاش خود بخور. نه، تو قبول تایرم بگیر، بس. بریز، بریز، بریز. بس. همین بچه. دستشی برو. دستشی برو. زکا پولیس، زکا طیب. خوبه، برو، برو، برو. نه، برو، زمین بریزش. بریزش تا همه باشه، بریزم. معلومه حسن؟ معلومه حسن؟ معلومه عمو. قشنگ، کار چه کنم، معلومه. بابا بلش، بیا. بابا بلش، بیا، نه، بلکی هنه. Endi jufti. Mana birinchi to'g'ri siz 200 mushash, 200 bola. بس، خیسش کو. برو، برو. Etsa kamshar chiqdi. یواش، یواش. Sen bir de gel. Hamur aç, hamur serin değil mi? ها، حالا درست. ها. خودش گفت. Abi. ما بریزمش. بریزمش؟ ها؟ نه، خوام بریزم ایرو که. اینه، ما یکی دیگه، یک چیزی کنشه. اینا برون؟ اینا برون پاندری؟ ها، اون برون نگاه. حسن. یا. Ya, parlıyor bura. Bu hava ne olsun? Şu kadar. Namaz ne diyor?